Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wann de Welt. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint. Welkom to dit Programm Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag dien Radio enjeschalt hast, ooda fa dee, waut em YouTube sent, hab eene scheene Tiet hia. Wie hieden fäajen mol Peter Banman siene Jeschicht, woo hee hia en Belize jebuaren es, en Bolivien oppjewossen es, eene scheene Tiet aus een Kjint jehaut haft, oba woo hee dan en de Jugendtiet eene sea schwoare Tiet jehaut haft, woo see am uk vekjielt han un, un werkjlich sea schwoa derchjegonen es, oba woo Gott am uk doawäajen noch jefieet haft, un vondoag well wie dan wieda diene Jeschicht hieren. Peter Banman hia von San Jose, vondoag dän Dach. Welkom no Heim. Kaust du wieda vetalen, woo dien Läwen dan wieda jinkj, aus du en dise sea schwoare Tiet wieescht, woo du utjeschloten wieescht un von de Jemeent, kaust du ons vetalen? Jo, dankscheen. Doa kaun ekj sea jieren, doa well ekj jieren wieda von räden. Un von hia wieda veleicht soo aus eene bätre Tiet haft et jejäft, aus sea schwoa, oba et jeft eene bätre Tiet. Daut wia eene sea schwoare Tiet, oba eene bätre Tiet. Oba jo, wiels ekj dan utjeschloten wort von de Jemeent, daut wia eefach met eene Äwaraschunk. Ekj haud nich met jeräakjent, see wieren soo haustich, oba ekj haud de Eltren un de Prädja hauden aul emma jesajcht, see sullen mie nich utschluten, wäajen see wudden mie bloos eemol utschluten. Un daut kjeem mie emma sea driest väa, waut ekj wia, wan ekj doaräwa räd, oba ekj haud et emma kloa, wan see mie wudden von de Jemeent loosmoaken, dan wia ekj loos, see hauden mie loosjemoakt, ekj haud mie nich loosjemoakt, soo ekj durft kjeenmol trigj nengonen. Un daut passieed opp eemol soo, un dan bleef ekj soo em Läwen soo wajch, met soo aus ekj opp de Väajeschicht räden deed, ekj wia dan utjeschloten, dan läwd ekj een schlajchtet Läwen, wiels ekj wia veloaren, un mie jinkj daut werkjlich, jinkj mie daut sea schlajcht. Oba soo läwd ekj dan twee Joa un dan irjentwua leet Gott een Wunda too en de Kolonie Nueva Esperanza, un daut freit mie noch emma too. Daut lat hee derch Menschen too, waut een Maun veleicht wudd jleewen, daut sent, jeft et nich, Gott deit soone Dinja, es daut nich, oba daut schauft. Doa wieren mearere Mana, waut utjeschloten wieren, loosjemoakt wieren von de Jemeent. Dee wullen sikj, endlich wullen dee sikj aufrajen aun de Prädja. Dee wullen sikj dan von buten loten Menschen nenkomen, om doa Owentvesaumlunk to han. Un daut sull Oproa jäwen, dee eefach soo daut proowen met dol to foaren. Oba jo, dan loden dee mie en, de Botschaft to komen, oba daut docht ekj soo, daut wia nich needich, wiels ekj haud mie soo aunjeschmäten, ekj wia loosjemoakt von de Jemeent, von wua ekj en Niee Tof wia. Wuarom wudd ekj mie noch no een Prädja foaren horchen? Daut wia äwahaupt soo mol nuscht. Un noch daut aundre Dinkj, wiels ekj wull mie nich vedreien loten. Un ekj wull mie niemols vedreien loten. Ekj säd, ekj wudd leewa supen un aulahaunt Dinja doonen, aus ekj wudd mie vedreien loten von de Bibel. Ekj wia soo schrakjlich angst von de Bibel, ekj wull mie nich vedreien loten. Oba ekj denkj, ekj well dee Jeschicht noch mol wieda vetalen, woo daut deed. Un daut jinkj soo stell. Dee loden mie en, emma wada, un ekj deed daut nich, un ekj jeef emma väa, comic book, video ooda something, ooda emma, daut sent doa dan Jeeten, ekj weet soo krakjt, waut daut schauft. Soo, wie haben wie von daut Wuat Gottes nich hia, wiels dan säd de Mensch, un hia säd ekj, een Dach, dan säd ekj, dan woa wie dan mol foaren. Ekj haud dan noch mol een bät Trakta, un wie haben daut jestekjelt, soo daut fuar ekj met miene Famielje, derch de Kolonie, dan fuaren wie no de Owent, wua dee dan de Owentvesaumlunk hauden, doa hieed ekj daut Wuat Gottes, werkjlich mol. Opp Plautdietsch jeprädicht, jeläst un jeprädicht. Okay. Dan, wan wie dan ieescht tus wieren, dan säd ekj to miene Fru, wudd daut werkjlich kjennen soo stell sennen? Ekj säd, wan dit es, daut wudd je aun kjennen scheen gonen. Un dan eemol de Moonat, soo brochten dee daut Wuat dan werkjlich mol soo nenn. Dan wieren dan von veschiedne Kjoakjen, waut dan noch nenn kjeemen, daut wia bloos eene Kjoakj, dee hauden jehieet, wia ne Jeläajenheit, daut Wuat Gottes to nenn to brinjen. Un wie deeden jieda mol foaren un dan opp eemol dan, jo, ekj haud mie daut noch een Pickup to han. Un Gott leet daut too, ekj kunn een Pickup han. Ekj wia een Kjint Gottes, ekj wia eefach bloos een jeweenlicha Mensch, oba ekj, un läwd en Sind. Un ekj kjrieech een Pickup, ekj kunn mie een sea schmocka Pickup kjeepen, een billich kjeepen. Un dan stopt ekj dän emma voll Menschen. Dan vesocht ekj miene Frind, waut mie ieescht hauden vesocht uk doahan to kjrieen, dee vesocht ekj dan uk emma met to nämen doahan, om daut Wuat Gottes to horchen, un dee sullen mie unjastetten, wiels ekj haud, kjrieech een Velangen doano. Irjentwua wia daut soo bie een Joa, dan bekjieed ekj mie. Soo, ekj wia en dise twee Joa, haud ekj sea schwoa jeläft, oba de latste Tiet, mie wort daut soo een Äakel un soo een Äakel, Läwen, oba de Bootschoften irjentwoo halpen mie un halpen mie un dan opp eemol, miene Fru weet daut noch mau krakjt, woo ekj mie mau de latste Doosje, de latste Doosje haud ut däm Pickup rutjeschmäten, dan wia wie mau Aguas Calientes jefoaren, bloos eefach mau vesieekjen, wua han to foaren, wiels eena sach soo sea. Un doa dan, wan ekj dan trigjkjeem, schmeet ekj dan, haud ekj mau daut latste Bia Doosje ut däm Fensta rutjeschmäten. Un ekj haud mie daut nich aufjewant, daut drinkjen. Ekj haud mie daut nich aufjewant, daut aundre beese Läwen. Ekj hieed bloos mol opp. Un dee twee Wäakj lota, irjentwoo, bekjieed wie ons beid. Daut jeef fa Owentvesaumlungen emma Piña doa soo. Un wie unjastetten daut un emma Piña, emma Piña. Un von doa, wan wie ons bekjieeden, dan funk daut doa aun, Hunja aun to oabeiden. Daut jeef mea Oarroa. Un daut jeef uk Oarroa unja onse Grupp, wua wie dan wieren, daut de Diewel, dee sach, daut hia passieet waut, waut am nich jefoll. Hee haud jedocht, hee haud eene Grupp oppjestalt, siene Kjoakj oppjestalt, daut wudden soo tun moaken, oba en irjentwoo brennd daut doa. Un dan jinkj daut schwana. Kaun ekj eemol froagen, woo kjeem jie daut jie bekjieren deeden? Okay, daut es de Jeschicht, woo see steit. Un daut wia, jo, wie wieren doa emma han jefoaren. Un dan wullen doa wada Prädjasch äwakomen, daut wist wie, dee hauden ons aul jemeldt. Dee wullen von Utlaunt wullen dee uk komen un soo wieda. Dee Wäakj, waut wie de tweede Wäakj hauden, daut jinkj schlajcht. Daut jinkj, wie muaken reed, oba met een waut well passieren, waut es doa, un daut jinkj doa direkt waut un direkt waut. Ekj säd to miene Fru, waut well daut hia passieren? Waut well hia passieren bie ons, säd ekj. Na, jeit die daut uk schlajcht? Jo, ekj säd, ekj weet nich waut daut es. Ekj säd, ekj feel mie nich frie, ekj feel mie nich, mie jeit nich soo. Un ea de Owentvesaumlung aunfunk, dan, dän eenen Dach ea, jo, daut wia dän eenen Dach ea, un dan kjeemen dee doa han, de Prädjasch, un dan fruagen dee ons veschiedne Dinja, woo kjikj jie aun dit, un woo kjikj jie aun daut, un dan fruach de een Prädja, wurscht du Lust han, daut du wurscht een bätret Läwen fieren? Jo, ekj säd, soo jieren, ekj säd, woo kaun ekj daut doonen? Dan sajcht hee, best du reed, om die han to kjneeen un Jesus auntonämen hia? Jo, ekj säd, daut wudd ekj doonen. Na, dan, wan wie ons hia han kjneeen, dan roopst du Jesus Christus aun, aus hee well befrieen, om ieescht om Vejäwunk diene Sinden. Oh, dan Plautdietsch, docht ekj soo. De, aula toop, wiels mie deed daut aula noch soo derchenaunda, ekj wead mie soo sea. Un jo, un wie kjneeden ons han, un ekj bäd, un ekj fruach om Vejäwunk de Sinden. Un dan säd hee dan, nu fruach noch, aus hee well die aus Rada sennen. Fruach, wurscht du nenkomen aun mie, daut du kaust mie halpen. Ekj bäd daut un ekj feel mie soo fein. Miene Fru, dee wull uk soo, dee foot mie soo faust aun un see säd, ekj well daut uk soo. Un dan deed see daut uk. Soo wie kjneeden ons aula beid. Dan, wan see daut aula äwa hauden, dan fruach de Prädja, wudd jie daut morjen soo wellen opp de Owentvesaumlung, wudd jie daut wellen sajen? Jo, ekj säd, ekj well daut sajen, ekj frei mie soo sea. Ekj säd, oh, miene Fru säd, woo woat daut dan? Jo, ekj säd, daut es nich schlemm, oba ekj wudd goot sennen. Soo, dan wie dän näakjsten Owent dan enne Stow wieren, un dan jinjen wie doa no Fäaren. Met volle Moot jinkj ekj, ekj freid mie aul dän Owent, ekj wudd kjennen gonen, de Menschen, daut onse Frind daut to sajen. Daut wia soo een bät eene Äwaraschunk doa dan, krakjt eemol doa, daut wie ons bekjieet hauden, oba goot. Oba de Diewel, dee haud veloaren doa eemol, daut wia waut aundasch nenjekomen, un dan muak daut schwana, daut muak daut emma schwana. Un daut, well ekj sajen krakjt, woo von Joa daut wia, daut wia en 2009, Dezamba en 14, waut wie ons Klock 2 Nomeddach bekjieeden. Wow. Daut wia soo, jo, daut wia soo scheen. Daut es uk soo waut Scheenet. Jo, jo. Jo, jo, daut, un woo, doa wia ekj mau eemol von nieem jebuaren un doa es mie de Varsch emma sea wichtich, daut es de ieeschte Petrus 23, hee sajcht daut, soo steit gaunz kloa, schrift Paulus daut, hee sajcht, daut Läwen, waut ekj die nu jejäft hab, daut es nich daut Läwen, waut de Elren die jäwen. Daut Läwen, waut de Elren die jäwen, daut vejeit, oba daut Läwen, waut ekj die jejäft hab, daut woat kjeenmol vegonen. Soo, ekj hab een nieet Läwen, ekj hab een läwendjet Läwen aun mie. Un eene gaunz volle Hopninj. Ekj sie soo froo, soo dankboa, daut ekj daut hab kunt. Un soo scheen. Soo, dan jinkj daut de gaunze Tiet dan wieda. Soo, daut wort dan schwanda, eefach met eenem selfst, de Diewel, dee vesocht je eenem dan emma en Twiewel to brinjen, weetst? Ekj kunn daut nich jleewen, soo een Mensch aus ekj wia, daut ekj kunn werkjlich jerat sennen. Un waut ekj lieed, un doa, ekj kunn Plautdietsch bäden. No, daut jeit nich. Daut mott entwäda ooda Onse Voda mott sennen, ooda du mott de aundre Jebäda, daut jeit nich Plautdietsch. Oba ekj, dee muak mie Moot, daut ekj daut durf doonen. Weetst waut ekj mau äwaleid? Opp eemol dan säd de Stemm naut to mie: Du hast jelieet, emma, Gott schrift aules aun, waut du sajen deist. Dee, woo aules, waut du doonen deist. Un dan opp eemol, dan äwaleid ekj, daut paust je, waut ekj jehieet haud. Na, wan ekj opp Plautdietsch fläajen, un wan ekj daut aula aufschriewen deed, aules, waut ekj räd un schlajchte Wieed, un daut wia Plautdietsch, wuarom wudd ekj nich to Gott uk kjennen soo räden, aus ekj hia vondoag saj? Jo, wan dee daut schlajchte kunnen opp Plautdietsch vestonen, dan, jo, dan kunn ekj uk, un dan durf ekj nich bloos aun mien Huachdietsch bäden. Aha. Soo, ekj fung eefach, daut ekj mol aun Plautdietsche Jebäda to haben. Un daut muak mie sea goot feelen. Un daut muak mie sea schwoa, werkjlich ieescht eemol jleewen. Jleewen wia sea schwoa. Ekj hab sea, sea jekjamft. Mie haft daut sea schlajcht jegonen, daut to jleewen. Tweedens, vejäwen mie selfst daut Läwen, waut ekj jeläft haud, sea, sea schwoa. Haft sea schlajcht jegonen. Daut ekj mie de Vejäwunk mol kunn kjrieen. Oba jo, daut jeef je dan de Tiet un dan trock wie eemol wajch, om, wie wullen je dan von de Menschen doa hinjen eefach mol wajchtrakjen. Un jo, soo es daut Läwen. Dan woa wie näakjstet Mol wada wieda vetalen. Jo. Oba ekj frei mie werkjlich met die met, Peter, fa dit wundaboare, waut du erläft hast, daut daut kunn, wan daut uk soo sea schwoa wia bat een Punkt, oba woo eemol kunn daut derchbräakjen, daut Gott kunn werkjlich komen un diene Seel raden, daut hee die vejäwen kunn, daut du dän Gloowen finjen kunst, dän woaren Gloowen aun Jesus to jleewen. Ekj sach daut bloos, waut dien Jesecht hia nu oppdachen deed, un ekj jleew, krakjt soo woat daut en dien Hoat uk gonen. Wan de Diestanis ea wia, dan dach daut opp. Jo. Un daut es, waut Gott uk die jäwen well, Hee well uk, daut dien Hoat, leewa Toohiera, uk krakjt soo oppdachen kunn. Soo, toom Schluss, hast du nu noch een mootmoakendet Wuat fa ons? Jo, ekj hab een Moot toospräakjendet Wuat, es daut. Ekj well die Moot moaken, dise Wäakj. Wan du, bat du kjemst, daut du die hast hanjejäft, un denkj nich, daut et dan von doa aun schlajchta jeit. Daut jeit äwa eenen aundren Wajch, un waut doa goot es, nich oppjäwen. Waut doa es, hool derch. Un go wieda. Gott haft mea fa die. Un dee woat die noch väl goode Dinja wiesen. Un dee haft mie noch goode Dinja jewäsen. Un ekj woa die noch een Deel Jeschichten vetalen, waut fa goode Dinja hee mie jewäsen haft. Amen. Soo, välmol dankscheen, Peter, fa aul dit Metdeelen, uk fa dit mootmoakende Wuat. Un ekj mucht die Gott sienen Säajen wenschen, leewa Toohiera, un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.